Bɛbazo a, mebu mɔ. Na ɔto me a, mebu mɔ. Mabɛke, ɛmaa menyia debie wɔ ɛke a, Mabɛke, a mebula wɔ. Mebula wɔ noko a, mebula wɔ. Yɛsɛlɛ bɛ, medi biala. Ɛkɛnyia 12 cedis 30 pesewas. One, two, three, four. Mekile mathematics. Medame mekola mefa me nye mecalculate debie. One, two, three, four. 12 cedis 20 pesewas. Coins. Yɛka ɛnyia 13 cedis. Yɛkulo kɛ bie yɛ 20 na yɛpɛ zo, because ɛtɛnwu 20. DJ, ɛte DJ a wɔ stop. Yemɔ metia, na sɛ wonya a wokɔ ye. DJ, to nu, ɔmaa ɔto nu, ɔto nu, madam. Ɛfa ka me saa, ɔbahɔ me kodoku. Ɔɔ, na makaza, na kɛ mete me yɛ me ba te ange ma. Who be that girl with the shake that keep it from the one I like? What I did keep it, I really think I was just saying, come. How you go send me money, that I spend money, that you come take my come. You know, since I never let the young girl at the rock, I bet no name matter. You will be here, I'm going to do my things like a thing. Women's school deɛ. Ɛba, we, yɛɛ Kamgbunli. Yɛyɛ mgbonda ne yɛwie a, yɛbado. Ɛnɛ deɛ, bɛyɛ meda. Bado yigua. Bɛdɛnla ɛke, bɛmmakɔ. Yɛtia na yɛado yigua. Roman, Adizua, Akpandue D/A, yɛɛ Kamgbunli, alɔ kwa. Yɛbadoa zolɛ. Yɛbadoa zolɛ na edwɛne mɔɔ yɛdo la, yɛbado mɔɔ yɛwozo la, bɛlɛ edwɛkɛ ekyi bɛka ansa na Kamgbunli ama ava bɛ drama ne ara. Yoo, ɔnka bɛyɛ azolɛ bɛdie yɛ. Ahilehilevolɛ mɔɔ wɔ ɛke, office mgbanyima, nana mɔ mɔɔ bɛde bɛ bia nu, kpanyinli Briaka mɔɔ ɔde ye bia nu. Ɔ nee ɛdeɛ mɔɔ yɛyɛ ɛke amuala. Ɛnea edwɛne mɔɔ bɛva bɛmanle bɛ kɛ bɛbado la. Ninyɛne mɔɔ yɛmɛ yɛlɛnea a le kɛ, kɛzi bɛyɛ bɛdole edwɛne ne bɛyale ɛ, bɛ tɛladeɛ mɔ, edanlɛ mɔ, afade mɔɔ bɛva la, kɛzi ɔde ɛ. Yɛɛ bɛagyinla ɛke la, edwɛne mɔɔ yemɔ bɛmanle bɛ kɛ bɛdo la, kɛzi bɛdole ye ɛ. Awie biala to edwɛne ne wie a, ɔdaye edwɛne mɔɔ ɔdaye ɔkulo la, ɔto ɔzɔ zolɛ. Na emomu mebaha awie biala edwɛne mɔɔ ɔdo ɔzɔ zolɛ la anwo edwɛkɛ. Kɛzi bɛyɛle la, yemɔ cultural setup ne bɛyɛle, makɛda, edanlɛ ne mɔ bɛmaa ɔyɛ kɛnlɛma. Yemɔ kpakpa bɛse ne bɛmaa bɛ nwo awolɛ. Schools mɔ mɔɔ ɛra la, bɛmɛ a le Akpandue SDA, Amir Dawood, Reverend Ama, Awiebo Methodist, Alabokazo D/A Basic, yɛɛ Ebi Bokazo, yɛɛ akee Awiebo Basake D/A. Schools mɔɔ ɛra la, na yɛka mɔɔ yɛbo nu a, awie biala lɛ ye mɔdenlebɔlɛ, yɛɛ awie biala lɛ ye sinlidɔlɛ. Na emomu me deɛ mɔɔ meka la, ɔfale edwɛne mɔɔ bɛtotole bɛbokale ye la. Edwɛne ne bie wɔ ɛkɛ a bɛdo ye la, medame mɔɔ megyi ɛke la a menyɛle edwɛne ne a. Ɔti kɛzi menyɛle ye la, atɛ maa bɛdole ye a. Menrɛbɔ sukulu ne duma. Kɛzi menyɛle edwɛne ne la, atɛ maa bɛdole ye a. Ayi mɔɔ fi ɛkɛ ne a, ahilehilevolɛ mɔ bɛbɔ mɔdenle. Bɛhilele Nzema, bɛhilele ayi. Ɛse, mekwati, aneɛ ko mɔɔ bɛhanle, mɔɔ ɔboka yɛ deɛ dɔ kɔ secondary schools mɔɔ bɛka. Daa edwɛne ne se, momma ewu yɛ, Ghanaman yɛ wo ara wo zo. Dwene ɔman yi ho, bɛnka sɛ wonka ho. Na mɔɔ doa zo la, momma yɛn nyinaa nso yɛmfa koyɛ. Biakoyɛ mmerɛ aduru o. Ɔle, biakoyɛ mmerɛ aduru o. Koyɛlɛ mekɛ ɛdwu zo. Koyɛlɛ mekɛ ɛdwu zo. Yemɔti, ahilehilevolɛ mɔ, bɛnlea zɛhae, zɛhae ɛhye ka. Na on the whole, school biala yɛ deɛ. Bɛyɛ deɛ. Mɔɔ de mɔɔ bɛkɛhola abɔ la, bɛ level, mɔɔ de mɔɔ bɛkɛhola abɔ la. Conductors mɔ bɛyele bɛ skills ekyi. Na emomu me recommendation a le kɛ, bɛmaa yɛmaa music nwo ɛhyia wɔ schools mɔ. Na bɔbɔ saa yɛfa sɛnwule sukoalɛ bɔbɔ yɛboka yɛ nwo kɛ yɛboa ngakula mɔ ɛsukoa sɛnwule bɔlɛ ɛboka. Ɔboalekɛ, sɛnwule bɔvo mɔ, yɛnnyia bɛ o. Yɛnnyia bɛ wɔ Nzema ɛke, kɛ zɛhae. Mɔɔ ne nyɛnyia mɔɔ dekila nyɛnyia. Ɔkɔ Folɛ asɔne, ɔkɔ bie Yalɛ, ɔkɔ bie Folɛ, Molɛ bɔbɔ ɔkɔbɔ bie wɔ ɛleka bie. Medame, ɔdwu Molɛ a, mekɔ wɔ ɛnana ye, ɔdwu Molɛ a mekɔbɔ sɛnwule wɔ ɛleka bie. Ansa na mabɔ mɔdenle ala na medwu a masɔne. Yemɔti yɛsɛlɛ kɛ bɛmaa yɛhile ngakula mɔ music ɔ nee sɛnwule bɔlɛ. Me diema bɛbaha main song ne, edwɛne ne ankasa ankasa ne anwo edwɛkɛ. Ɔboalekɛ, yɛgua kɛ yɛka kɛ school ɛke ɛli first, school ɛke yɛ zɛhae, na emomu yɛlɛyɛ general comment. Nzema manager, manageress, ɔ nee mgbanyinli, kɛzi, ɔti bɛazɛlɛ bɛ kɛ bɛbaha bɛaya. Bonoua, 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 Bonoua. Ah! Esukoa Kodo Kula, Bonoua. Yoo, MC, yɛda wɔ ase. Mgbanyinli mɔɔ bɛdi bɛ biala nu, yɛbala bɛ ase somaa ne ala. Saa bɛnwu yɛ wɔ ɛke a, ɛnee yɛvi Nzema Maanle Rural Bank. Na gyimadi mɔɔ bɛlɛdi la, organizers mɔ bɛmaa bank ne azo dele. Na kɛzi mɔɔ ɔla bank ne ahonle zo kɛ mekɛ ko biala mɔɔ bɛyɛ debie mɔɔ fane education la, bank ne basupport. Ɛhye ati, ewia yɛrale a, yɛyɛ kɛ yɛbɛyɛ aboa gyimadi mɔɔ bɛlɛdi la. Saa mekakye a, zɛhae gyimalilɛ ɛke mɔɔ bɛlɛdi la, bɛlɛdi bie wɔ ɛke la, ɛhyɛ kpalɛ. Ɛvolɛ kɛ 30, ɔbadwu. That time ne medame mele kakula ekyi, mekɔ school wɔ ɛke saa. Ɛhye kile kɛ you have come a very long way. Na yɛsɛlɛ kɛ zɛhae gyimalilɛ ne, ɔbahɔ zolɛ, na yɛahakye ahakye yɛ cultures mɔɔ yɛlɛyɛ la. Ɛkɛ dɔɔnwo ne ala, ninyɛne dɔɔnwo ne ala mɔɔ ɔle yɛ deɛ mɔɔ yɛte la ayi la, yɛle evi yɛba Western culture. Ɛti yɛbala organizers mɔ nee education director bɛ ase somaa ne ala. Kɛ bɛmaa yɛ culture nee yɛ tradition ne, ngakula mɔ noko azukoa na bɛanwu ye. Yɛrale a, yɛ edwɛkɛ mɔɔ yɛbaha la kɛ yɛboa gyimalilɛ kɛ mɔɔ bɛdi la. Bank ne, yɛlɛ yɛ sa nu ezukoa 2,000 Ghana cedis, mɔɔ le 20 million. Yɛfa yɛboa gyima ne la. 2,000 Ghana cedis. 20 million. Nzema maanle, abado susu dɔɔnwo kɛ susu. Ebuke bank account. Yoo, ɔlɛti yɛbazɛlɛ kɛ, yɛmaa ane mediema ne fɛɛ aha la. Akwaku biala mɔɔ ɔwɔ ɛke mɔɔ ɔnlɛ account wɔ Nzema Maanle Rural Bank la, ɛbɔ mɔdenle kɛ ɔbava ɔ nwo yeabɔ nee Nzema Maanle Rural Bank. Ahyɛlɛdeɛ ngome wɔ kɛ teachers mɔ, ɔtɛkyɛ biala yɛ, yɛlankyele ahyɛlɛdeɛ loan a, ɔtɛbɔ kɛ up to 31st December. Ɛtɛ biala ɛrɛla, wɔalie bosea bie, ɔba ɔboa ye gyimadi bie a. Yɛsɛ dɛ zania yɛda bɛ ase. Yoo, yɛbɛlie, yɛbɛlie, yɛbɛlie. Akee yɛbagyinla yɛ circuit ne agyakɛ anu nee menli mɔɔ wɔ gyima ne anwo la, yɛayɛ bɛ mo, yɛsɛlɛ Nyamenle anwosesebɛ yɛamaa bank ne. Kɛ Nyamenle ɛboa ɛmaa bank ne ɛnyi ɛvi adom nu ɛhɔ adom nu. Amen. Yɛda bɛ ase somaa, Nyamenle ɛyila bɛ. Yɛtoa gyima ne azo la, yɛbado sale avɛlɛ Kangbuli Islamic. Na bɛara bɛala bɛ drama ne ali bɛava bɛahile yɛ. Akee bɛhile Kangbuli. Kangbuli. Kangbuli amaa la bala. Ɛnee ɛkpɔn. Alabokazo, Alabokazo. Bɛziezie bɛ nwo, edwɛkɛ edwɛndolɛ. Alabokazo, Alabokazo bɛwie a, Ebi Bokazo, edwɛkɛ edwɛndolɛ. Akee Ebi Bokazo wie a, ɛyɛ mɔɔ Catholic. Bɛdako bava bɛ dance ne ba. Ɛnee ɛke zɛ a. Yɛ maame ne Moses yɛ ɛke zɛ la, yɛ maame Moses yɛ ɛke zɛ la bie a. Kangbuli. Bɛfɛlɛ ye Mrs. Rita Ernest Mua. Mrs. Rita Ernest Mua, anaa Mua. Aha, Kangbuli. Ɛkpondɛ ye a, gyimadeɛ biala mɔɔ ɛlɛ ɛdi la, saa ɛto sale ɛfɛlɛ ye a, ɔbala. Ye number a le 0550043931, 0550043931. Mrs. Rita Ernest Mua, aha, eze ezi akekɛ maa bie maa yɛ. Kangbuli amaa ɛlɛba, bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu yɛmaa bɛ, bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu yɛmaa Nsuazo amaa. Meka nza mewie a, competition mɔɔ yɛyɛ la, yɛha debie a yɛbɛbua, yɛwie a, yɛbado ye. Makɔ, makɔ, ebia ɛdawɔ bɔbɔ yɛ ɛnli fɛɛ saa, ɛnee wɔanwu mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ la, yɛda bɛ ase. Ntashi, ntashi, mwashi o. Nana mɔ, bashi o. Ba cha ba plani, abuna ta nice ba. Oko School of Islamic. Yɛ ma promo yɛ bia, la yɛ ma ale. Yɛ ma ale, ɔzɔ wule. Try two. Yɛ ma ale, ɔzɔ wule fɔ wule ɛkpɔkpalɛ. Mɔɔ ti yɛsɛlɛ bɛ, ebie abu kɔ nye nɔ yɛ bie jɛlɛ. Yɛda bɛ ase. All right. Bie a, mɔɔ se ɛkpokpale mɔɔ ne fa ne nsa ɛkpokpale mɔɔ ne ɛkpokpale. Ɛhɛe. Ɛsɛ kɛ bɛyɛ yɛmɔ yɛ Nzema maamɛla ye ekyi amuala. Saa bɛanyɛ na saa ɛwu a, bɛbɔ azule. Eza noko bɛyɛ a, yɛbanyia anyia agya wɔ dɛnda. agyalɛ, agyalɛ ne mɔɔ mrɛ titi o, agyalɛ, agyalɛ o, agyalɛ, agyalɛ o, agyalɛ. Na wɔawo, wɔanyia la, mɛnyia mara, angabɛnzo, kɔkɔbɛsɛ, kumɔ fofro, anzɛɛ, amantɛ, andobɛ, bɛkpula, babutu, bɛkpula, babutu. Mɔti, Mɔti, die salɛnka, fa kɔyɛ wɔ bɔɛ, amaa mogya ne anzɛkye ɛ nwo. Meda wɔ ase. Agoo, Nana Wani Boni Leki Ataa, wɔkɔ. Agoo, Nana Wani Boni Leki Ataa, wɔkɔ. Ahayo, awakio, na da hania. Medame na ya na musa sala to. Blanu hɛ. Yoo. Nana Wani Boni Leki Ataa, aluwa. Yoo, na ya na musa sala to, osio. Yoo. Ebi awakio. Yoo. Mɔɔ nzule. Nzule le kpalɛ. Na wɔ amaneɛ, mɔɔ wɔ kio, ansa wɔadu me o. Amaneɛ le bɛtɛɛ, ne edwɛkɛ ekyi bie, maa meva me adu nyunlu, ansa meadu o. Yoo, ɔse o. Yoo, mɔɔ kola. Mekola ne le bɛtɛɛ. Me ra na Nowue Aminata ɛbɔ fuamunli. Na yeyɛ fualɛ fane nsa. Kɛmɔ ekunle raalɛ ɛtɛwu ɛlɛ la, mekpondɛ kɛ mefa me ra na Nowue Aminata, meba mewula ɛ sa. Ɛkpokpa fuamunli kpokpalɛ ɛmaa me. Amaa alie anli abawu. Yoo, me nkola me dɔ kpakpa lo. Yoo, meda wɔ ase o. Yoo. Saa wɔ mɔ o. Daabu o. Titi. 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 Dama, dama ɔda do azo, dama ɔda. Titi, dama ɔda do azo, dama ɔda do azo. Awie mɔɔ wɔ nzi, bɛmɔ ɔda do azo. Bɛmɔ ɔda do azo, na awie mɔɔ ɔda do azo. Nyɛlɛ o, kpanyɛ. Nyɛlɛ o, Nyamenle, nyɛlɛ o, mo. Teacher Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Teacher Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Ɛmele Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Ɔbɔyɛ Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Nyɛlɛ o, kpanyɛ, nyɛlɛ o, kpanyɛ. Nyɛlɛ o, Nyamenle, nyɛlɛ o, mo. Teacher Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Teacher Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Teacher Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Ɔbɔyɛ Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Kpanyɛ, nyɛlɛ o, kpanyɛ. Nyɛlɛ o, Nyamenle, nyɛlɛ o, mo. Teacher Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Ɔwɛ Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Ɛmele Aliyesi Mɔɔ Vie Tutumpa, tumpa. Yoo, ngakula mraalɛ ne mɔ bɛzɔle ye bɛhɔ child la na bɛado. Nana Kaba Safula. Ɛnee ngoane mɔɔ bɛfa Nana Uba Aminata bɛra ba nu kunlu bɛba mebia ye. Hello. Ɛhye, Nana Uba Aminata. Ɛhye mɔɔ medame a yɛ la, yemɔ a, saa yɛlɛfua la na ɛfi a, ɛbayɛ na wɔabia na ɛ nwo avia. Yemɔti tu ɔ sa la ne maa mekpɔ wɔ sa kɛ. Mesa zo maa mekpɔ ye fɔɔ mɔ. Maa mepepa ye sa ati. Kɛkala mepepa ye gyakɛ ati. Nana Kaba Safula. Mpakyɛw, fa sapolo ne bɛla yɛbia Nana Uba Aminata. Mebia ɔ bie yemɔti fa ɛdanlɛ ne pɛ kɛ na nu maa yɛhɔ alie ɔ nwo nlɔ. Yoo, ba me yɛhɔ. Nana Kaba Safula, sɔ Nana Uba Aminata awane bo maa yɛfa ye yɛsinze ebia ne azo fane nsa. Ɔti Nana Uba Aminata, yɛbava wɔ yɛasinze ebia ne azo fane nsa. Mɔɔ tɔ zo nsa, yɛadɛnla wɔ aze. Ɔkyɛlɛ fa nwolɛ, nwolɛ ne bɛla yɛkɔ kpaye. Voilà, aujourd'hui c'est la fête. On va gâter le coin. Nana Uba Aminata, ɔbɔ Azanwule abusua. Ɔbɔ Azanwule abusua. Bɛ Azanwule noko bɛsumanle a le Ayenguluma, mɔti bɛntia aza kwan ne azo. Mɔti fa bɔanwo maa meto kɛ na fa ayɛla ne sie azo na ɔzie ɔ gyakɛ nu. Hello. Abu kɛnɛ, Senyale. Nana Kaba Safula. Kɛmɔ dɛmɔ ase kae Nana Uba Aminata, ɔbɔ Azanwule abusua, na bɛsumanle bia kpalɛ abɔfo bɔfo ma. Mɔti fa bɛnzɔla ne bɛla mendo ɔ kɔme, na meva bɛla ne ndaka ne mɔ kundu wa mfutu. Anaba nka ɔbɔ Azanwule abusua. Aka ye bia di Nana Uba Aminata anloa. Amaa Nyamenle abɔ ɔ nwo bane, na yeakpala ye munzule yeavi abɔnsam nɔnsuani. Mɔti fa kisane ne bɛla mekyekye wɔ nye. Fa ɛwuole ne mɔ kɔ esi, Nana Kaba Safula. Fa ɛwuole ne mɔ kɔ esi, ɔnu ha bɛla ɔvula. Na kɔ esi ne. Fa fɔtɔ ne, Nana Kaba Safula. Fa fɔtɔ ne bɛla mende wɔ nloa. Nana Uba Aminata. Mebava fɔtɔ ne meavi ɛ nloa anu fane nsa. Mɔɔ limoa, ɛbakpulu wɔ adɔbɛ ne zo. Mɔɔ tɔ zo nwiɔ, ɛbakpulu wɔ adɔfoma zo. Mɔɔ tɔ zo nsa, ɛbakpulu wɔ adɔbulu. Nana Uba Aminata. Gyinabelɛ ɛhye mɔɔ hɔ biala, atete ndɔɔnwo nee amanehunu wɔ nu. Mɔti gyina kpundii akɔ nzenze. Kakula ɛbayɛ wɔ, Nana Uba Aminata. Kakula ɛbayɛ wɔ adwenle kɛ ɔyɛ kpanyinli wɔwie, mɔti na mmaa nwo adenle na mmaa nwo awovolɛ ne mɔ atete wɔ. Mata eza, mmaa nwo adenle maa awovolɛ ne mɔ atete wɔ. Eza mgbokua minlea ne mɔ noko, la de dwonlɛ ndɔɔnwo ne ala. Mmaa bɛbu wɔ kpasua, saa bie se ɔkulo wɔ a, kile bɛ wɔ awovolɛ ne mɔ sua nu. Na bɛbu wɔ agyalɛ nwoma nu. Nyamenle, yɛsɛlɛ wɔ nyilalɛ maa Nana Uba Aminata. Na maa ye ngoane tendenle. Na maa ye ninyɛne kpalɛ, agyalɛ tendenle. Na buke ye awo ninyɛne maa ɔwo mɔɔ le su la. Nyamenle, yɛsɛlɛ wɔ maa mɔɔ bɛkpakile amuala noko. Nyila yɛ nu biala, na maa yɛ nu biala ngoane tendenle. Na maa yɛ nu biala bɔlɔbɔlɔ hɔzɛlɛ. Na yɛsɛlɛ yɛ fɛlɛ dɔwɛdɛ kɛmɔ yɛ kɛ ne la. Amɛn. Akra yɛ mɛ, yɛsi afɔtɔ ne kɛ yɛmaa ngakula ne mɔ ave, mɔti bɔ nwolɛ kɛ yɛsa kɛha ko. Ngakula ne mɔ bali. Ala boka zo eze zie ba o, ala boka eze zie ba o. Yoo, papa ye. Ɛfa yɛahɔ fia wala ne yɛabia ye. Yɛsisi anwo. Yɛba yɛkɔ sandane ne mɔ aso. Yɛkɔ mpafɛ ne mɔ anu. Mɔti bɛzoa ye ninyɛne ne bɛmaa yɛhɔ yɛbia ye. Mama, ɔyɛ lady two, mama, ɔyɛ lady two, mama, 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 mama. Baby awa, baby awa. Ɔ, odudu bie aka. Ɔbɔ bɛ sɛ bɛ ma bɛ. Ɔbɔ bɛ sɛ bɛ ma bɛ bɛ yɛ deɛ. Baby awa, baby awa. Ɔbɔ aba wɔ Alabokazo. Azo a. Ebi Bokazo, Ebi Bokazo a ne. Biara. I go kill you with enjoyment, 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 enjoyment. I go kill you with enjoyment, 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 enjoyment. Everybody, just blow me, just blow me, when I'm here, when you got me, what I want is, see your baby, it's the other baby. Yo, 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 I give you praise, oh, bro. Somebody help to send it. Finally, finally, baby says she don't want to know how happy I am. Yeah. Anee, mekɛ mɔɔ bɛ nee atɔfolɛ ne ba la, anee, Ebi Bokazoama, Alabokazoama, Alabokazoama. Ɛwie a, Ebi Bokazo doa zo. Na ɛwie ɔbo Catholic adoa zo. Ɛwie a, akee. Okay. Alabokazo nee Ebi Bokazoama ba a. Yeah. Akee yɛ director, yɛ former director, ɔ nee yɛ le ngɔnwo. Ɔ nee yɛ le suanu ngɔnwo. Atɔfolɛ, bɛ dressing ndɛ, bɛ dressing ndɛ. One, two, three, four. In the walk, in the movement, in the movement, in the walking. Mary and Lord, yeah, make up. Bɛlɛba, bɛlɛba. Bɛbi yɛ, bɛ nee ɛlɛba. Yɛhɔ. Bɛmaa yɛhɔ, bɛmaa yɛhɔ. Bɛbi yɛ ɔfi yɛ nee yɛ bɛbi. Bɛba bɛra wɔ. Bɛlɛba mmaa. Awovolɛ, nyɛvolɛ mɔɔ bɛvi moa nee kaniba dayɛ yɛwɔ ɛke. Mraalɛ nee mrenya nee mraalɛ. Akee yɛsi kulu mɛda. Saa kɛkala bɛbɔ dɔne 2 yɛba wɔ meeting, ɛbɛla saa meeting, meyɛ biala meha. Ɔyɛ me fɛ totohyia kɛ ɛnɛ kenle ye yɛlɛnwu mɔɔ yɛlɛnwu ye. Ɔbɔ ye kɛ Israel nto mɔɔ ba ɛnɛ la. Nɔhalɛ medekɛ la, ninyɛne bie mɔɔ menwunle bie la, menwu bie, na mehakye. Mɔɔ menwu bie, menwu ye ɛnɛ, na mebiza, ɛnee bɛhile me ɔ bo. Medie medi kɛ ɔle debie kpalɛ kpalɛ yɛlɛsukoa wɔ ɛke. Na yemɔ yɛ Nzemama bɛfa ye bɛkile kɛ bɛfɛlɛ ye culture. Na culture ne, fane dɔɔnwo yemɔ a yɛte a, ɛleka mɔɔ yɛ adwenle kɔ a le kɛ kenlebɔlɛ nee agole ɛzilɛ ala. Na ɛnɛ mɔɔ yɛnwu ye la, yemaa ɔtɛla kenlebɔlɛ ɔ nee agole ɛzilɛ. Mɔɔ yɛnwu ye kɛlɛkɛlɛ kɛ, bɛka culture ne a, yemɔ a le maamule. Na yɛ maamule noko, yemɔ a le yɛ ɛbɛlabɔlɛ ɔvi awolɛ nu toonwo kɔ ewule nu. Menli ekpunli biala mɔɔ bɛwɔ ɛleka ko la, bɛlɛ bɛ maamule. Saa ɛnea menli ekpunli ekpunli a, asolo biala nee kɛsi ɔyɛ ye ninyɛne a. Kɛkala, saa megyi ɛke na bolɔfolɛ gyi ɛke a, bɛbahaka bɛamaa me, menli bibile. Duzu ati, anaa debie kpɔkyee boni yɛɛ bɛfa bɛyɛ ngilenu ɛhye a? Ɛhye kile kɛ menli ekpunli biala, bɛlɛ ninyɛne bie mɔɔ ɔle ko ɔmaa bɛ. Mɔɔ biala lɛ la, ɔ gɔnwo noko ɔnlɛ bie. Yɛnyɛ dendɛ dɔɔnwo, mɔti yɛnyɛ yɛhwie nuhua dɔɔnwo biala. Na mɔɔ bɔzo yɛɛ yɛyɛ a. Ninyɛne biala, sonla mumua ne mɔɔ ɔgyi ɛke la, ye nwonane ne, saa ɔle kɔkɔlɛ anzɛɛ ɔle bile. Ɛfa sonla bile na ɛfa bolɔfolɛ a, asolo bolɔfolɛ ne anwonane. Bɔbɔ ɛnea yɛ ti enrinli a, medame nee bolɔfolɛ deɛ ne, asolo ye. Yɛ aneɛ, yɛka aneɛ gyɛne. Bolɔfolɛ ka aneɛ gyɛne. Bɔbɔ ɛba Ghana, Nzema lɛ bɛ aneɛ, Mvande lɛ bɛ aneɛ, Anwonama lɛ bɛ aneɛ. Saa yɛba ɛleka biala a, menli ekpunli nee bɛ aleɛ gyɛne mɔɔ bɛdi a. Saa ɛba Nzema ɛke a, bie a ɛke ne yɛdi ntokuma, la ntokuma ne, ɛkɔ Anwona a, ɛnrɛnyia bie. Bɛbavɛlɛ akple, bɛdanko bɛ deɛ mɔɔ bɛdi la. Ɔti yɛ aleɛ, ɔdanko ɔboka ye, yɛdi yɛ ne. Yɛ azolɛ ɔboka ye. Yɛ edwɛndolɛ ɔboka ye. Yɛ diedi ɔboka ye. Yɛ ɛvoyia kɛ Kundum ɔboka ye. Akee yɛ dumandonlɛ ɔdaye ɔboka ye. Na Nana mɔɔ de ebia nu, yɛɛ me mediema mɔɔ yɛyia ɛke la, yɛ abibile maanle ye anu, bɔbɔ yɛ Ghana maanle ye anu, kɛkala mɔɔ yɛgyi ɛke la, ninyɛne dɔɔnwo ne ala ɛlɛminli. Yemɔti deɛ mɔɔ ɔfa yɛ nwo bɔ nu kɛ menli ko la, ɛlɛvi yɛ sa. Na ɛyɛ ɛke mɔɔ ko mɔɔ kɛkala yɛgua ɔ bo la, bodane bie wɔ ɛkɛ, na bɛha bɛhile me kɛ, adenle boni anu yɛɛ yɛ maamule yɛbava zo na yɛava yɛanyia ngambɔnu nee anzondwolɛ a? Mengola kɛ mebaha Nrelenza. Yɛha Nrelenza bie yɛva. Yɛ deɛ yɛ aneɛ nu. Duzu adenle yɛpɛ nu yɛamaa yɛ maamule aha yɛ abɔ nu, na yeamaa yɛ anzondwolɛ a? Bodane mɔɔ ɔti gyimadi ɛke ɛte la. Mekɛ ɛhye mɔɔ yɛwɔ nu la, medie medi kɛ anzondwolɛ a yɛkpondɛ a. Na edwɛne deɛ mɔɔ mgbavolɛ mɔ nee mbɛlɛra mɔ dole ɛhye la, na yɛɛ mɔɔ ɛhɔ la hilele ɔ bo ɔse. Mekɛ ɛhye mɔɔ yɛwɔ nu la yɛɛ yɛhyia koyɛlɛ a. Kɛkala anzondwolɛ noko yɛɛ yɛhyia nwo a. Bɔbɔ mekɛ ɛke mɔɔ yɛkɔ yɛado ama la, yeha dapɛne ekyi bie yɛkɔ yɛado ama. Menli dɔɔnwo ne ala wɔ ɛke ne a, ezule la ɛhye bɛ. Abankɛ mehwɛle bie a, kɛ asɔfo wɔ ɛke bɛbɔ mpae. Na anzodwolɛ mɔɔ yɛkpondɛ la ala. Na anzodwolɛ kɔkɔ na yɛara ye. Saa yɛka yɛ nwo yɛbɔ nu a, yɛɛ yɛkɛnyia anzodwolɛ ne a. Na kɔkɔ na yɛaha yɛ nwo yɛabɔ nu a, yɛkɔ yɛnwu kɛ yɛle menli ko. Yɛ nwonane le bie ko. Yɛdi nyele ko. Yɛka yɛ aneɛ ko. Yɛdi yɛ aleɛ ko. Yɛ ɛdanlɛ hedalɛ noko ko, a yemɔ yɛbanwu kɛ yɛle menli ko. Na saa yɛle menli ko a, ɛnee yɛbanwu yɛ nwo kyɛkyɛ. Kɛkala mekɛ mɔɔ yɛwɔ nu a, bɛmaa yɛnlea. Ɔnam anyebolo ti, mesi zolɛ bieko. Ɔnam anyebolo ti, yɛlɛminli yɛ maamulɛ. Ɛnɛ, yɛse enrinli mɔɔ Nyamenle vale maanle yɛ la, mɔɔ ɔnle kɛ bolɔfolɛ ɛdeɛ la, yɛ mraalɛ mɔ se bɛngulo. Mɔti ɛnɛ bɛyɛ bɛ nwo kɛ bolɔfolɛ, sɔ nɔhalɛ a. Nwonane mɔɔ bɛvale bɛmaa yɛ la, menli dɔɔnwo se bɛngulo nwonane ne, bɛlɛkyikyi bɛagua alɔ bɛava fofolɛ. Bɔbɔ kɛkala ɛke mɔɔ yɛdwu la, mekpondɛ kɛ awovolɛ bɛtie na bɛyɛ nzonlɛ na bɛnlea kɛ bɛ mra mɔ ɛlɛyɛ bie ɔ. Kɛkala bɛlɛ nyile bie mɔɔ ngakula mɔ kɔ sukulu a bɛnlo. Bɛse bɛnlo na bɛayɛ kɔkɔlɛ. Bɛmaa yɛyɛ nzonlɛ na bɛnlea. Ɔle debie ɛtane kpalɛ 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 kpalɛ. Awie biala mɔɔ ɔ ralɛ kɔ sukulu a ɔnlea. Ngakula mrenyia mɔ na bɛdi sukulu ayile bɛyɛ kɔkɔlɛ. Bɛmaa yɛnlea tɛladeɛ mɔɔ yɛwula. Ɛnɛ, yɛ ngakula mɔ, yɛ mgbanyinli, ɛdaye noko bɛva ye dɔ nu a. Tɛladeɛ mɔɔ ɛtete la, sɛbie o tafrakyɛ, dɛba ne yɛze kɛ yɛahyɛ awie mɔɔ ɔwula tɛladeɛ mɔɔ ɛtete la. Ɛnɛ, tɛladeɛ mɔɔ ɛtete la yɛɛ yɛkɔtɔ ye bolɛ ɛsesebɛ na yɛawula yɛahile yɛ mra mɔ a. Nzɔne ne bɛ, nzɔne adwenle a yɛlɛbɔ yɛawula yɛ mra mɔ ati anu a? Dukɔ ɛke mɔɔ yɛlɛyɛ la mekpondɛ kɛ mekɔ. Yɛɛ yɛbahɔ yɛazɛlɛ. Bie ɔwula jeans, ɔwula t-shirt, ɔzo ɔwula ɛzɛlɛbo. Asoo yɛ maamulɛ ko mɔɔ ɔkile yɛ la? Ɛhye ati a meba mɔɔ bɛnwu tɛladeɛ mɔɔ mehedɛda la. Ɔsiane ti a kɛ yɛ maamulɛ debie a yɛlɛba nwo a. Bɛmaa yɛnlea dumadonlɛ. Ɛnɛ, na ɛke mɔɔ mebɔ me se ne mɔɔ maa anwo mɔ. Noko akee ekyi bie mɔɔ ɔwɔ ɛke la. Saa bɛka hadeɛ ne a, ɛnee bɛse Happy. Noko akee ɔyɛ dɛ bɛse Dibɔdi, Mawuse, ɛnee bɛ dunduma. Yɛmɛ Nzema, yɛ duma ne ɛlɛkakyi. Dɛba ɛkɔ ɛleka na ɛbɔ duma ne a bɛse ɛle Nzemanli o. Na ɛkɔ kanya, ɔkɔ na bɛaka ɛle Nzemanli ɛ? Bɛfɛlɛ Robertson. Ɔkɔ na bɛnwu kɛ ɛle Nzemanli ɛ? Na bɛka Bernice. Ɛnee mese, wɔ nana boni a bɛvale bɛdonle ye a? Na yɛwɔ Nzema la, yɛze kɛ sonla mɔɔ kɛbɔ ɛbɛla kpalɛ wɔ abusua ne anu la, yɛɛ bɛfa ralɛ bɛto ye a. Na yeanlea ye ɛbɛla ne azo yeabɔ bie. Yɛ duma ne, yɛlɛkakyi yɛava bolɔfolɛ ɛdeɛ, anyebolo o. Kɛkala bɛyɛ exhibition, bɛhɔ bɛanlea alealeɛ dɔɔnwo. Kyanguma wɔ nu a. Na kɛ tata ɔwɔ nu a. Mediema mɔɔ yɛyɛ ɛke la, tata ɛnɛ yɛbava nzane wɔ restaurant. Saa yɛ nye bolo yɛ deɛ mɔɔ yɛyɛ a, anrɛɛ yɛbanwu kɛ tata yemɔ a le pizza mɔɔ ɛnɛ yɛkɔtɔ ye bolɛ ɛsesebɛ la. Ɛnɛ ngakula mɔ kulo pizza bɛtɛla tata. Ɛhye kile kɛ yɛ nli mɔ nee yɛ nla mɔ bɛnyɛ tata ne bie bɛmmaa yɛ. Na yɛdayɛ noko yɛanwu kɛ si mɔɔ yɛbahola yɛayɛ tata too yɛamaa yeayɛ kɛ pizza la. Alealeɛ dɔɔnwo mɔɔ yɛ rɛle ɛvi a. Ɛhye nee ninyɛne dɔɔnwo, yɛ aneɛ mɔɔ yɛka Nzema la. Ɛnɛ, meba meadendɛ ɛleka, ɛnee culture, ɔdi kɛ mekɔbiza me gɔnwo kɛ, culture, bɔ ye Nzema nu a ɔle duzu? Aneɛ mɔɔ yɛka la, yɛ rɛle ɛvi aneɛ ne. Yɛnyia edwɛkɛ ne yɛkɔtɛnla radio zo a, yɛlɛka Nrenza, yɛngola ka Nzema ne too yɛnwu. Yɛwɔ sua nu a, yɛ menli bie mɔ, yɛ nli mɔ bie mɔ, bɛbɔ mɔdenle kɛ bɛka Nrenza bɛhile bɛ mra mɔ, wɔ mekɛ mɔɔ Nzema mumua ne, anaa Nvande mumua ne mɔɔ bɛwɔ nu la, bɛnde la. Ɛhye nee debie mɔɔ ɔlɛgyegye yɛ kpalɛ kpalɛ mɔɔ mekpondɛ kɛ bɛyɛ nzonlɛ. Yɛ nye ɛlɛbolo awie mɔ debie, yɛagyakyi yɛ sua nu ɛdeɛ. Ɛbanwu ɔlɛyɛ debie, ɔse, hey, Junior, stop it. Junior, stop it. Yemɔ ɔkola ka, hey, Junior, stop it. Junior, mmayɛ, mɔɔ kɛ ɛwie la. Ɔnga zɔ. Nrenza ne a, yeanga kpalɛ. Nzema noko a, eza ɔnde. Ɛnee yɛahɔle a, yɛangan. Ɔti ɛnɛ, yɛlɛ yɛ culture la mɔɔ yɛ ngakula mɔ ɛlɛkakye. Bɛmaa yɛdayɛ noko yɛzi yɛ adwenle pi. Yɛye anyebolo mɔɔ yɛ nye bolo awie mɔ ninyɛne tɛla yɛ ɛdeɛ la. Na kɛkala saa yɛyɛ ye kɛ mɔɔ kɔti a, ɔbaha yɛ abɔ nu. Menwu kɛ yɛbiza ahyɛ. Yɛka yɛse, yɛle menli ko. Yɛ Nzema la edwɛkɛ bie wɔ se, yɛngu ayile yɛngu yɛ nwo. Ɔti saa yɛze zɔhane a, ɛmba dɔla mɔɔ ɛba la. Bɔbɔ kɔde biala, yɛntu ɛde yɛnwu awie. Yɛnva nane yɛmbɔ awie. Yɛnyia koyɛlɛ mɔɔ yɛkpondɛ la. Na saa yɛnyia koyɛlɛ ne a, ɔbamaa yɛ anzodwolɛ. Mefa me edwɛkɛ meawie la. Saa yɛbanyia anzodwolɛ a, bɛmaa yɛde ɔ bo, yɛlie yɛdo nu kɛ yɛle menli ko ɛdeɛ, noko awie biala nee ye subane nee ndelebɛbo. Bɛmaa yɛlie yɛdo nu kɛ kɔ ɔde lɛ. Awie ka ye wie ka a, die to nu a, mɔɔ dɔ ɛlɛnwonla, ka bie kile, ɔ nee Ahoba, yɛɛ ɔ nee Safri, ɔ nee Tomando. Saa yɛfa kɛ balo a, meyɛ awie biala mɔɔ ka yɛ ɛke biala. Meda ngakula mɔ kɔti ase. Teachers mɔ, yɛda bɛ ase bɔkɔɔ wɔ ɛtɛlɛ kpalɛ mɔɔ bɛfa bɛ ngakula mɔ. Yɛbɛmua mɔ. Yɛsɛm bɛ, yɛbɔ yɛsɛm, yɛ former director. Yɛlɛtoa zo. Ɛyɛ wɔ RC, mɔɔ ɛyɛ wɔ Catholic. Aha, ɛkuta wɔ zo dada. Ɛyɛ wɔ RC, ɛyɛ wɔ RC. Ɛyɛ wɔ RC. Ɛyɛ wɔ RC.